Bagawan tanyawis nimbal. Inggih, wau sapunika Sang Prabu mabaos, raris Bagawanta nyawis. Ratu meled ngambil rabi. Ratu Sang Prabu, sangkaning Ratu meled ngambil rabi Cina. Mangkin purun murug dresta. Drestané nénten matutang ngambil rabi Cina, purug Ratu. Wah. Janten baya panggih Ratu, yén sapunika Ratu masolah, janten Ratu manggihin baya. Puput matur sapunika, ring sampuné puput matur, raris sapunapi Ida Bagawanta. Raris gelis Sang Bagawanta matilar. Puput matur raris Ida Bagawanta digelis matilar saking puri. Maka Prabu Tan jerih kawastonin. Prabu Jaya Pangus nénten jerih kawastonin olih Bagawanta. Ida sada gegéson. Raris Prabu Jaya Pangus gegésonan. Gegésonan ngudiang Ida? Nitahang sami panjak Idané. Prabu Jaya Pangus gegésonan nitah panjak Idané sami. Nangun yadnya pawiwahan luih. Panjaké katitah nyawisang yadnya pawiwahan sané mautama. Raris puput gelis, nénten suwé panjaké makarya, raris sampun puput. Yadnyané maprabunga sampun puput. Yadnyan pawiwahan Ida Sang Prabu.